Nabonun pi jouse jingkah pha. Kakipah in tuni phat hoi phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Amasapen in, kagah suhdih nom khat aumin. Kei min chu Lhingneihoi ahipon, Lhinghoijem joh ahin. Jan hi chu evangelist pu toh kasei lhona chu ajah khel hintin. Lhinghoijem kahin. Chuban le kaseibe nom khat chu kei disable kahipon, akengna kahin. Pathen hi apha in tu chunga chun kakijung kakiging chapon, Pathen in aloupina asuhlah nom hinte katin. Kaginchat lou helin, video ho velong kanamu in, Facebook nga chun, ahinla langkhat na kagel a ahile, Pathen in aloupina aphonna dinga hichan chu eipui joh ahi jeh in, tuni ahin ahetchet lou jeh uva asei u hinte kati jeh chun kangaithem in, hijeh chun disable kahipoi kati chu kagah seichen ahin tin, kei hi kahile, kakeng natna hi kum 10 val tan. A kum 10 aval vang ahin kei hi itami banga bailou lou a chatmo ho kahipon. Kachanu hi tukum November lha le kum 13 hiding ahitan. Ama pen kum ahin, nikhat hi kachangseh a keini kaum pet lhon ahin, an kahon in ahile, ka inmai chun twi lonna neocha nala hitibep ho chakhat hi aumin. Hicha hi twi bo dinga kache le, kachanu insunga kaphat chun kadel le kati le, nala chun kakeng akichep den in, kalhai le kagu chu bong den ahin cha chu. Aboh chu, insunga hahsat jeh jong hintin, thil dang dang jeh jong hintin, doctor kajon tapouvin, gal masanga chu eihon jong tampi ten najah kha diu hin, phei ding ga a, Meitei gujut pa chu najah kha diu katahsan in. Hichepa koma chun eipui un kagu chu jop bang kabol tauvin. Hiti chun kapoh le aset dam tan. Ahung set dam phat chun kei jong kadon deh tapon. Chulai chun itha jong ahat nalai jin. Jo jong akijouvin, tubang hin itahsa jong agih lemlum lou jeh chun akikipo jouvin, kho jong chu kana sa be pon. Ahinla phat ahung che che le gal masang jep ma pat na chun, kakeng nat chu ahung khoh pan tan. Ahivang chun kachamo pi pon, hiti chun nom ten lam ho kajot thouvin. Ahinla iti hama tukum iti hama pat hin jan nong le eichip min ka imu thei tapon kakeng hin. Kakeng hi, kakeng abohna keu chi talouvin, kakeng jung lang in jong ajam phei in. Kakhup atong khan, aban le kakhut lang jong ahung lhung in, kakhut jung ho jong akon thei tapon. Adeh deh in, Pathen in aloupina asuhlah nom jeh jong hintin, Saturday ni a pat na chun kakeng nat chu ahah khoh in. Hiche chung chon a chun kabil kol nung lang jong hi ana kit in, kabil jong hi iti ti dam class kalah chai a, kahung potdoh a, nisan eiho a chun kabil hi na kasan, kakha gu gei hin nadoh in kahe in. Chuni chun na kasa mama jeng in, hiti chun dil jong kadil suh thei pon, katao phat le dil suh louvin katao ji in phat chan chu. Ahin chuni chun kidang kasah khat chu, miho chun ahung lha in adammo nu jong chu eitiuvin. Iti keng nat athoh ham eitiuvin. Kaga seichet nom khat min. Hiche ni a chun thuphon nilhah chun, nilhah til a chun, hiti chun lam kajot thei pon ahi. Acha, a proof ding a chun, Lalcha lasapa jong aumin, pa le pu PS security ho jong aumin tin, usher ho jong chun eimu uvin. Ajeh chu kajah a chan kei hi min keng bai eiti kha ding hi kanom nai sai pon. Hijeh chun, kahin hi kakisel ji in, mi kaga mu phat le kakeng a iti nat nong kho le kaga kidin jang sah in lam hi kajot jang go ham ham ji in. Adeh deh in ka student ho masang deh deh khun kakibai sah nom nai sai pon. Ei nuisat diu he, kathu alah lou diu he kati in. Kakiveng in. Ahile chuni lha jong chun kajun asoh tan. Kei hi kagu nat keu chi pon, nat dang jong kanei aumin. Diabetes jong kanei tha ahi in. Ahile chu chu chuni lha a jun kajun hi asoh le soh a kimat in. Ahi chan kajun kathah got na hin, tao masanga kathah ding kati le. Iti ti dam kei le kei chu kahung thase in. Mipi dimset masanga gajot ding chu iti kagel tam kathah asen kanom kit tapon. Tao nei man phat na chun katao in. Cha hin, kitao chai ding kon langa chun kei kakitao chai phat na chun kading doh in, jun tha dinga kadin doh le lai hin lam kajot le kajot jang thei tapon. Cha chun usher khat pa chun eihung tu in, eihung tu in cha chu eitu jong chu kanom kit pon, kakineosah kit nom pon kei jong chu. Phanante boi, phanante katin akhut chu kason mangin. Kei le kei chu kading jang kit in. Hichea chun kache phei le kache jang thei phat lai jon tah in Lalcha hi katuh pah in. Ahile ka goma ju chu lampi chana a khat alhoh ti khat akot deh din, akot deh duh jeh chun cha lo ha kasan. Lalcha chu kading in katuh in, katuh a chun position kala thah in. Kachen kakum le cha hin guard ho chu aum un. He nu kong thah suh din hi matin angai poi e, katin kachang kachen kaga than. Olin bang kajui suh in. Kalungthim a chun atao chai kah ngei ngei va katouna kanung lhun kit ding ahi katin. Kajun chu kathaloi chelin kahung kile kit in. Kahong in, kakihambol dan chu ahivang chu kalhung man pon lai kapha hin amen tauvin ahi. Ahile cha chun, thuphon ahung kipan tan, ahung kipatna chun, kahung chi masanga chun gasei be leng, ajani lha a chun thuphon um ding kahet tah jeh un, insung maicham kanei un, ka inneipu toh taona kamang un, Pathen hin taona ahin, damna ahin puna dingin taona kamang lhon in. Ahi chu jouva chun, ajinga hi thuphon hung kipat in, tola kato thei talou jeh chun chouki kahin kichoi in kakhup hi akon le ahat tah jeh chun, hilai hun kakidoh in katouvin ahile, Lampi chu akijon chet in, Robert ahung kijon doh phat in, kalungthim in numei thinei nu chu kahin geldoh in. Robert chu tham leng katin, ahivang chu kei le kei kahung kigel kit in, eh, Robert hi mihem ahi, kati kit in. Kachanga chun, ahivang chun Robert in eihin pel pel hen kalungthim in taona kamang tan kamasang tah, hiti hin kei katouvin Robert in tin eipel in. Pakai, damna neihin pohpeh in katin. Hijouva chun, langa thuphon hung kipan in, Pathen in tuni ni loupi hi, thil loupi kabol ding ahi, thil kidang kabol ding ahi, atia chun, mipi ho chun, Hallelujah, Amen, tin le apeng un, kei chun kachang sen, Pakai damna neihin pohpeh in, katin kapeng tan ahi. Kapeng in. Hichea chun thuphon hung kipatna chun, kengna khat atiuvin, ahin tin Pathen in eihoula chun, kakiging chakit hih in, chomkhat katou le ka inneipu in ahin ven, ka u Khoneng jong kakoma atouvin, Boi nang hin nate hin tin ka u chun. Hichea chun kei jong kahung doh in ahile, kidang kasa in, loupi jong kasan. Nidang a chun adang ho damna chu ima ahipoi kati in ahipon. Chuni lhah chu kidang kasa behseh in. Kahung lhai a chun kakeng nat kahepon. Kahung lhai tan ahi. Hiche masanga mipi taokhom petna chun hilai a hi guard a salon eitu in lalcha kakituh in hilanga hi. Guard, pu PS guard pan eitu pa hi. Ahivang hilai kahung chun kahung lhai tou tan. Kadilsuh louna hi kei nong kahe phat tapoi kati le amelse in kum 10 kum 100 bangin kati dan chu iti kum hi hama pan a dilsuh lou kahi tan. Kakhup anan kadilsuh thei pon. Chuni chun hilai in dilsuh dingin eisol in kadilsuh lang chu kakihet man pon. Kadilsuh chain kadingdoh kit in hilanga eikou langa kachen kadilsuh in kadingdoh kit in. Hichea chun kadam kakihet bep in. Iti ka chu kadam ham kakihet pon hi. Tuni hin kadilsuh chu mipi te jong kamusah nom in hi, ajeh chu phat sot tah kabol lou hitai chu hi. Hiti hin kadilsuh thei pon hi, tu hin apon chu. Kading thei tan ahi ti hin. Hitabanga kadilsuh a kadin louna chu asot mama jeng tan, kabol thei tan. Kajun kathah di jongle, gasei be leng, kaba ka toilet khu, ka upa chapa ahungin ka toilet na alut in, Heni, na toilet nong hi Tarzan toilet abang e atin. Ajeh chu ka pa vin khao tampi tah eikhai peh in. Khao a chun kakikhai doh tho jin. Khao katou di phat le khao a kakituh in katouvin kadin di phat le khao chu kakituh kit ahi. Tun vang kajun kathah jeh lang kapam pot nong le kaboi tapon. Jan hi a chun, kei jong kakipah tep in. Kalbi school a tu masang jep ma chun exam kanei un. Exam a chun ka controller pa vin in chunga room a, room ho a chu duty eipeh phat le kakikhel in anoi langa chun kaloi ho koma chun nang pon kei chung lang kalha kase e kati jin kakikhel pin anoi lang chu kapoh in. Jan hin class la ding a chun kalbi kakal chu kajang jap jap jeng in nom kasah dan dan chu. Kalbi chu kakal in, kahung kum kit in, katha nom in kakal kit in, kahung kum kit in. Mi dinga chu kalbi kal chu thupi pon, kei dinga vang chu achievement khat ahi in. Mite nahat in iti kel na ham eiti vangun. Kei chu disable kahi lou jeh in mu thei a bai vang kahipoi e. Ahivang kakeng nat chu kakham bep in kana tho lel in. Jan o le eichip ji in kakeng ho na kasa in ka imu thei pon. Ka inneipu hi kakipah in Pathen in eilungset ding eipeh in hiche chung chon in jong. Thuphon katahsan pi thei Pathen in eipeh in. Tuni hin ka inneipu jong hung ding le kanom in. Kanat katho lel phat le painkiller hol pon ka inneipu hin. Kakipa na pen chu lou peh ding eihol pon. Jana kakeng in eichip a, kagu kachang in eichip a, na kasah ta le. Kachunga akhut angam in taona eiman pi ji in. Kava ngap e in. Ama jal in Pathen nong kathangvah in. Pathen in aloupi na dinga eidamsah hinte ti katahsan in. Mite gel avang chun, paham, apen kena apeng sol ti da ham nati la ngei mo in, differently able deu khat chu hung dam le mite expectation ahi in. Ahivangin Pathen thilgon le mihem thilgon kibah louna hin tin. Kum hijat nat na tho keima kapen kena vang normal a peng kahi in, damna kakimu in, Pathen in aloupi na dinga ipi ham atohgon vang kahepoi. Aloupi na dinga eidamsah hinte, ti chu kagasei hinte. Kakipah e kasei khel um le, Pathen min a neingaidam un.